Dawqshawq khmqma-anr aqyuif aqnyir aqyuif aqtsu yawqghaq navluf ngar arnavtir jir buiqbuiq, iqnan dawqma dawqoer tiqkawv dzaq-awr nae parbi narhaq lar-eu jeq pyeuf ma. Iqnan ngar ja-eu dawqma dawqoer uqdzan nar, nuikhanr maqshir-euq zaqmiqzaq laer aer-eu teu dzaq-awr nae parbi narhaq lar ma. Arhuba nae ngaqshaq ngaqder nyaefdzaq nyaefdzaq-aer yawdaef daeflaf-euq nyiq dzer yaq dzawr-euq nga jeq. Tiqnan keuvlar ngae-aq, haqdzer yaq khoerghaq nar ngaqshaq nyaef-aer ngae tiqjawr-aq, ngaqshaq tiq mawrni maqnyaef miqnya ni ghoflar nga. Teumirnae aqyawf miqzaq nae bif-aer ngaq, aqyawf miqzaq jeq-aer ngaq nar, haqdzer yaq tiq ghaq dzawr-euq laer-aq, yawlaf laf-aer laer-aq, ngaqshaq tiq mawr maqnyaef miqnya ni aqjox jox ghoflar nya nga, dawrga ga laer-aq. Tov-aer ngae tiqjawr-aq, aqyawf haqdzer yaq nar par-aer khof nga, aqjox-aer ngaq nar, zaqmiqzaq-or, iqnan-aq noeqlor tiqpawf maqtsaq nya le. Ngaqshaq tiq mawr par nyaef mi khawf ni, aqyawf-anr pyaeqpuf naeq-aer mir-aer, lawrbaq pyaeqpuf naeq tsaf ma. Aqyawf-anr pyaeqpuf naeq nar, arnyaf maqhar geufmawf-eu jeq, harsar jeq aqyawf miqnaeq ma laer aer beu laer. Tov-aer ngae tiqjawr aqyawf miqzaq nar, khaqkhaq laer uir nae, Ur, yawuq nga nawr-aq laf laer-aq, ngaqshaq nga de khoer ngaqshaq, nawq-anr jeq miqnaeq nya nmr, nawq-anr jeq miqnaeq nya-eu, nawq-anr miqnaeq nya nar, arnyaf maqyawf nan-aer nan maqdzaq daef nya ni shaqluf-eu, dzaqdzaq dawrdawr miqnaeq laer shar-ir paq ngar tov-aer nar laer. Tov-aer ngae tiqjawr-aq, aqyawf nan-euq khar ngae-aq, aqyawf haqdzer yaq nar ir nae, ngaqshaq ngaqlanr gawr ir nae gur-anr jeq. Ngaq nae pyaeqpuf-eu ngaqshaq ngaqma-or, ngamaf aqyawf nan-aer nan dzaq daef nya paq-aer dzaqdzaq dawrdawr miqnaeq sher laer shar ngae tiqjawr ngaqshaq ngaqma mawr dovlar hawr nae, Ya taef-a, ya taef-a, nawr irkanr of-ir yawq, nawr irkanr of-ir nar nawq nae harsar-eu lof-aer pyeuflar taq mae laer ngaqshaq ngaqma mawr nae paer-ir ngaq. Nar aqyawf haqdzer yaq-aer ghaq nar of-ir nae haw ngae tiqjawr-aq, dzaqdzaq dawrdawr tiqlof tiqbyan javlar-awr jir hawr nae yadaef laf ngaq. Teu laer par pyeuflar ngae tiqjawr-aq, caeq keuvlar nar aqyawf-euq zaqmiqzaq nar paer-ir ngaq. Teu taef maqngeur laer pu pu ma tiq pu dzaq daef nya hawr nae, pu dzoeq ma pyeuflar nya paq-aer shar-ir sher laer parbi shar ngae tiqjawr-aq, par shar-ir ngaq. Aqyawf haqdzer yaq nar, Ngaqshaq saqma-or laer, ngamaf dzaq daef nya taef maqngeur laer pu pu ma tiq pu dzaq daef nya hawr nae laer, pu-eu dzoeq ma geufmawf nya laer shar-ir ngae tiqjawr-aq, Ya taef-a, ya taef-a, nawmaf nae harsar lof-aer pyeuflar mae laer irkanr of-ir yawq laer ngaqshaq ngaqma mawr nar tov-aer par gur-ir ngaq. Tov-aer par gur-ir ngae tiqjawr-aq, irkanr of-ir ngae tiqjawr-aq, yawqjeq navluf pyeuflar jir-aq nae par jav nga. Tiqhaeq par keuvlar nar, teu taef maqngeur laer, mirkhanq tiq khanq lan nya, mirkhanq tiq khanq khanq lan dzaq daef dawr daef nya hawr nae, mirkhanq-euq sanqpaq geufmawf nya laer par shar-ir ngaq. Tov-aer par shar ngae tiqjawr-aq, aqyawfmaf nae harsar lof-aer mirkhanq-euq sanqpaq pyeuflar hawr nae, mirkhanq tiq khanq lan nya, tiq khanq lan dzaq daef nya dawr daef nya gharduq javlar ngaq. Tov-aer pyeuflar ngae tiqjawr-aq, tiqnan keuvlar ngae aqyawf nyiq dzer yaq nar maeqbawq bawqdzaq ngaq. Aqyawf nyiq yaq nar, Arnyaf laer, mirkhanq-euq sanqpaq pyeuflar khawf ni laer, heu laer taef maqjawr nya nga laer, dawqdae can gha-eu gharduq laer, aryaer-eu yarkmr yamr nga laer, tov-aer nae aryaer-eu yarkmr kmrma mrdzawq ghae ngaq. Aryaer yarkmr ma mrdzawq-awr nae, tov-aer ciqsavsav nar garma can gha-eu, dawqdae can gha-eu gharduq laer nae mrdzawq-awr nae, aryaer yar-eu gar bae nae, uqcif ciqsavsav nar garma can gha can gha can ngaq. Tiqnan keuvlar ngae-aq, mqyaer yaerle ngaq. Mqyaer yaerle ngae tiqjawr-aq, aqyawfmaf har noeq lof-aer ciqsavsav-aer ngae maqcan nya mirnae, par-ir ngaq. Yawqha jir-a bae nae, heu taef maqngeur laer tiqjeq parya sar nga siq laer, mqyaer mqsar, narcar tsofmawf nar bi tsof, narcar maqbi tsofmawf nar maqbi tsof nya gharduq sar-ir sher laer nae parbi sar ngae tiqjawr-aq, par sar-ir ngaq. Par sar ngae tiqjawr-aq, ngaqshaq saqma mawr par dovlar nae, paer ngaq. Or laer, tsawrhaq yaf nuikhanr-aq laer, teunav nav-aer ghae lawr ngaq lawr laer, ngar laer tsawrhaq yaf nuikhanr-aq maqlav byan jir nya luf nya, maqlav tsaq nya jir nya luf nya laer, lawrbaq-euq baejer jav-eu kharshuif nav maqtser nyaq lawr ngaq, mqtav aqguir nav maqtser byan-eu-aq, tsawrhaq-euq nuikhanr lawr ngaq laer nae, aqyawf nae har miqnaeq-eu jircuq ni yurkhof jir-awr nae, khoer nyiq dzer yaq nar, yawshaq shaq khof-awr nae maqdzaq daef maqdawr daef nyani pyeuf-ir jir ngaq jeq. Khoermirnae, aqduimaf-euq nar lawr, tsawrhaq yaf yawdaef daefluf ngae-a laer, nuikhanr tmq nar laer maqya myaq nga laer, yawlof maqbaw nar laer tiqnan arsaq saq ngae tiqjawr-aq laer tiqjeq maqdzaeq lar nga laer aer-euq teu garkawv garkanr ya myaq-ar lawq. Teubaqda nae ngaq-euq video ngaq-anr haw-awr nae, nawmaf laftav nuikhanr, nawmaf-euq laftav laqkhaq caer jeq, nuiganr tsawrganr ya nar laer video ngaq-anr bae nae laer lafma miq hawr nae laer, khof cae dov naeq laer par tanqsar mawf mya-ar lawq. Iqnan laftav nar saqsaq ma-ar lawq. Yawqha navluf nuisar uqluf laer par aer ma-ar lawq.